Quatsch, nur. Der Harry, der hockt schon die ganze Zeit hier mit drin. Was macht denn der? Ich weiß es nicht. Ey, der war zugeschlagen. Hab den zu, hab den eingesperrt. Es ist kein Wunder, dass er net aufmacht. Deswegen ist er jetzt net mehr in der Schicht. Was ist denn los? Harry! Harry! Hallo Leute, Samstag. Wer von euch hat ein Video gemacht? Ich würde ja gern, aber meine Mama hat gesagt, wenn ich meinen Saustall nicht aufräume, dann darf ich nicht mehr raus. Ich habe leider keine Zeit. Mein Problem ist, ich hab mir so wehgetan beim Gitarrespielen. Ich mach heut gar nix mehr. Guckt mal, aua. OT kommt sofort, schickt aber was Totes, weil mein Akku ist gleich. Manno, alles muss man selber machen. Harry ist weg. Der Harry ist eigentlich in der Schicht. So, nach diesem vollkommen unnötige Intro, was künstlerisch höchst wertvoll war, aber keiner versteht wahrscheinlich wieder. Merkst du was? Mir sind wieder im Proberaum. Das heißt aber net, dass mir proben. Heut sind wir zu dritt. Drei Haushalte, wobei der Alex ja bei mir jetzt eingezogen ist in der Keller. Was machst du denn da bei mir im Keller? Ich produziere Wein aus Franken. Es gab selten was Ekligeres, wirklich, wie die Vorstellung. Ja, deine Mama hat geschrieben, das war irgendwie unterste Gürtellinie, Herr Franken oder so. Irgendwas stand als Comment. Da hat sie recht. Ich hab gehört, ab Freitag, also ab gestern, seit gestern, sind jetzt wieder Veranstaltungen mit 500 Leit gestattet. Das heißt, liebe Veranstalter. Jetzt kommt die, Achtung, Moment, die bedeutungsschwangere Pause. Jetzt kommt gleich mal die Pause. Mach's noch ein bisschen dramatischer und ich mach noch ein paar unnötige Zooms dazu. Okay. Mach mal bitte, ja. Liebe Veranstalter. Jetzt kommt die Denkpause. Achtung. Pause. Bitte geht in euch. Bitte geht. Bitte nehmt euch ein Beispiel am Monchi. Nehmt euch ein Beispiel, geht einfach in euch, ja. Ruft uns an und macht bitte en gescheite Gig aus mit uns. Wobei wir die erste 3 Woche im August und im September und im Oktober Urlaub haben. Und, naja, wir missen uns jetzt e bissel erholen. Jetzt kommen wir erst mal ein bisschen. Ja, und dann denkt dran, Alex sei Hüft-OP und Harry sei Haartransplantation. Also jetzt schnell noch irgendwie mit uns einen Gig auszumachen, sonst werden wir uns wirklich das erste Mal sehe am Jahresabschluss. Wir könnten ja Jahresbeginn, Ja, natürlich. Auftaktkonzert in der Halle 101 spiele im Dezember. Oder haben Konzert im Irish Pub Inside und Abschluss an der Halle 101. Ja, einen Tag später. Mittwochs und Dunnerschtags. Genau, ja, sehr gut, dann machen wir den Auftakt beim Lidl und unseren Abschluss machen wir dann in der Halle 101. Da passen auch mindestens 500 Leute nei im Irish Pub. Und von daher, jetzt mal Spaß beiseite. Ich muss jetzt wieder die Schweigeminute einlegen, warte. Ja, was wollt ich noch eigentlich sage? Ich weiß es weg. Ich wollt eigentlich die Pointe jetzt nicht versaue, aber die ist jetzt versaut. Guck mal, ich heb schon mich die ganz Zeit an der Leder fest. Mittlerweile misst ja jetzt jeder von eich die CD auswendig kenne. Also ich meine die zwett CD, die Schalala-CD. Weil wir nämlich uns überlegt haben, wir gehen wirklich auf Tour mit der CD. Ja. Wir werden die nächsten Konzerte, werden wir nur noch Schalala singen. Und die erste ist ja unser so ein bisschen das Beiwerk von der CD. Ja, die kammer wegschmeißen zur Not oder als Untersetzer für das Schorle oder was. Ja, für Kerze oder, ja, oder Frisbee irgendwie, wenn jetzt hier die Parks wieder uffmachen und so. Lernt bitte die Texte auswendig. Dass ihr einfach bereit seid, dass ihr textsicher seid, wenn wir das spielen. Aber mir haben ein Problem. Mir haben ja versprochen, demnächst kommen T-Shirts. Und mich haben wirklich tatsächlich schun ein paar gefragt, wann es die T-Shirts gibt. So, da hinten sind zwei Kartons, da gucken mir jetzt nicht nei, weil das gibt nämlich dann die Überraschung. Nur zwei Kartons? Oh, guck mal beim Alex. Oh, net so nah dran. So. Also, ihr müsst euch wirklich beeilen. Wir machen dann einen Countdown. Dass sich die Leute beeilen jetzt? Ach so, ja, wenn's dann soweit ist. Wenn's dann soweit ist, dann sagen wir euch noch mal Bescheid und dann gibt's ne Explosion, dann könnt ihr T-Shirts bestellen. Genau. Und dann wird nämlich unsern Herr Franken die ganze Zeit eingesperrt sein im Proberaum und dann wird er nämlich die ganze T-Shirts verschenken. Danke, Alex. Dankeschön. Alex, lieb von dir, wirklich. Vielen Dank, Alex. Dann sperren wir nämlich, super, Alex ein. Sehr gut. Immer noch langweilig. Ja, aber jetzt langt's. Aber ihr wisst ja Bescheid, abschalte. www.quatschkopf.de. Ach so, palzrock.de.